Iọkwe in raelep, eta in Tim Diaz, im ña juon ri-kapilōk ikijjien bōdañ. Koṃ maroñ kūr ña Tim. Ri-kapilōk kōn bōdañ rej ri-jeḷāḷọkjeṇ ro rekar katak kōn bōdañ im kilen kapilōk ñan jipañ koṃ kōṃṃan jokālōt ikijjien ājmour an bōdañ. Eṃṃan bwe je ioon doon. Koṃ ar itok rainin bwe ewōr juon an Kitak mijen bōdañ. Iọkwe in raelep Tim, ta meḷeḷein? Ri-ḷōmān bwe en āindein? Ekwe, ānbwinnid im aolep part ko partin, āinwōt kil, kooḷ, menono, im aolepen part kein jetaan, rej ejaak jān million cell ko. Cell ko rej ṃōttan ko reddiktata ilo ānbwinnid. Rej kakajoor im kōjparok wāween ṃakūtkūt an ānbwinnid. Kajjojo cell ewōr ilowaaer jekjek ko rej ṇa etaer chromosome me kein kōṃṃan bōdañ ko an ānbwin rej pād ie. Ilo chromosome kein ewōr jekjek ko reddikḷọk rej ṇa etaer kijin bōdañ. Kijin bōdañ rej ejaak jān DNA. Kijin bōdañ rej nien meḷeḷe ko kōn aolep kōṃṃan im ṃakūtkūt an ānbwinnid. Kajjojo kijin bōdañ ej waḷọk ta ko rej bōk jikier ilowaan ānbwinnid. Āinwōt an iiōk in ṃōñā ko kwaḷọk kilen ad kōmat ṃōñā. Im chromosome ko rej āinwōt juon bok in iiōk. Chromosome ko rej nien aolep kijin bōdañ. Āinwōt bok in iiōk eṇ, aolep iiōk rej pād ilowaan. Āinwōt bok in iiōk eṇ an libūbū. Elukkuun ennọ ippa tamale ko an libūbū. Elōñ iaad ewōr ruo ad kape in 23 kain in chromosome ko. Kobaier aolep ej 46 chromosome ilowaan juon cell. Juon kape in kajjojo pea in chromosome jān 1 ñan 23 ej itok jān jined, im kape ko jet jān jemed. Ejja āinwōt kijin bōdañ kein ippād. Ewōr ippād ruo kape in kajjojo kijin bōdañ, ko jekar jolōti jān kajjojo iaan jined im jemed. Unin an ro ilo juon baaṃle āinwōt juon. Ejiṃwe. Lale, juon wōt kain bōrarro, būrawūn im ṃōjliklik. Im jet iien ej wōr jānij ilo chromosome im kijin bōdañ ko, im ukōt wāween an ānbwinnin jerbal, im kōṃṃan mijen bōdañ. Ruo jānij remaroñ waḷọk ilo chromosome ko, me remaroñ kōṃṃan mijen bōdañ. Eo kein kajuon ej jānij in oran chromosome ko, im juon ajri emaroñ wōr juon likio in chromosome edāṃoḷọk ippān. Ejjab ruo, ak ewōr jilu. Ak emaroñ wōr chromosome eṇ ejako. Eo kein karuo ej jānij ilo jekjekin chromosome ko. Ak juon chromosome emaroñ jako jidikin, ak wōr jidik an dāṃoḷọk. Jejānijnij kein ilo chromosome remaroñ ukōt wāween an ānbwin ak kōmālij eo eddek im jerbal. Bōtaab ejjab aolep jānij in chromosome rej jelōt wāween eddek im jerbalin. Ewōr jānij remaroñ bar waḷọk ilo kijin bōdañ. Aolepedwōj im wōr oktak ippād ak jānij ilo kijin bōdañ kein ad, unin ad jenolọk im ein juon jān ro jet. Elōñ iaan jānij ko ilo kijin bōdañ ejjab alikkar oktak ko rej kōṃṃani ñan ājmour an ānbwin. Āinwōt ñe ruo iiōk in tamale im juon wōt kōbwebweien eoktak. Waan joñak, tamale eo emaroñ piik ak bao im ejjab ḷap an oktak iiōk eo. Rekabdewōt tamale wōt. Ejiṃwe. Jānij kein rejjab kōṃṃan mijen bōdañ. Bōtaab ewōr bar jet jānij ko ilo kijin bōdañ ko me rej kōṃṃan mijen bōdañ im maroñ kōṃṃani oktak ko reḷap ippān armej. Āinwōt ñe en kar jako juon iaan kein iiōk ko jān tamale eo. Āinwōt ñe en kar jako pilawā eo. Ejiṃwe. Aa, eṃōj, jānij in ilo juon kijin bōdañ emaroñ ukōt ājmour an ānbwinnid? Ejiṃwe. Elōñ kilen an nañinmej etal jān ṃaṃa ak baba ñan ajri ro nejier. Mijen bōdañ eo emaroñ etal jān epepen ñan epepen, ak emaroñ waḷọk ilo juon epepen. Emaroñ jab etal mijen bōdañ ak jānij in kijin bōdañ eo jān ṃaṃa ak baba ak ekāāl an waḷọk ilo juon armej. Ñe koṃ rọọltok, jenaaj kōmeḷeḷeiki kilen ad jeḷā ke ewōr an Kitak mijen bōdañ im jānij ta ko ilo chromosome ak kijin bōdañ ko rekar kwaḷọk nañinmej ṇe an im kilen bōke.